Hita pa, masa bek na pa tanya ni mama na te pia ma zan na ama hong pa ku ke masa ni. Te ba hong ma ma pa i chi na i thu ma ne hong do. Ai ma ni na. Ama mi pa to ya, mai lo. I kai sa ta i chi na. Kun ta ka hong ki pop pi ya tu te siam le. Member de si ka ta. Ki pa tu ka hong ke na ni. Dam taka chi diam a tu kha, ani ni na. Te, mo te, pai pa na, ko pa ka na, te ko, te no na na, te na, i tu ni na, i pa ya, pa ni pa ki ke no, te no ni. Tu gen te no, te na ni le. Tu kum, tu kha thupi Lemna bawltu tuailai chi mah bangin a, huai ka hon ti a la. English in ke le na, the peacemaking youth, loving like Christ, chi a ding a sa pa man te ke na. Huai tuni a ka na kikum khawm le chi a ka hon ti a la, bangmah gen tam mai na, tu na i hon gen mai na, ka mi na tu na ka hon gen ding. Vantung sang pen ka bia ka bel Toupa ka Pathian aw. Nangman nungngaih lungpha te non pia Toupa. Tuni a kikhawm thei nawn ding a damna te non piak ziakin na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Toupa nangman sunglam polam a subuai thei tuamtuam te ka lan veng inla. Hiai hun ka zat sungah Toupa nangman hon pawl in. Khat khit khat na Kha Siangthou toh pawl lou in a Toupa kuamah i non kiksak kin aw chi in a na khut hat ah. Ngen in kikiamsak in ka Lal ka Hondampa ka Toupa Jesu min suang in hong kikiamsak in thumin ka hon ngen ahi. Amen. Bible chang pansan ahihhangin a, Bible chang ka hon sim nai kei ding a, a topic a Bible chang in a Bible chang toh en kawm le ka chi ahi. Lemna bawltu tuailai, chi ahi mah bangin a, thumapi dingin a, bang a lemna ahih kei leh, mi tengteng in lemna kideih mah hia chih kha i ngaihtuahna pe thak le ka chi a. Lemna i chih pen bang a, ahih kei leh mi khenkhat in a peacemaking a om a, peacemaker ahih kei leh peace booster leng lai chu mah lai. Ya zo peace breaker leng chu mah lai. Tuni'n a, ei bang i hi daw chih kha lungsim pe zual le ka deih a. Peacemaker i taktak hia, lemna bawltu i taktak hia ahih kei leh, lemna deih maimai i hi hia chih kha lungsim pe zual le chih ka deih ahi. Lemna bawl taktak Christian te hi le bangziak a, i kizopna kisia, relationship kisia, innkuan kikham, ahih kei leh khotang khosung kibuai. Nam kal lemna om lou deuh chih kha i ngaihtuah le, lemna bawltu hi le huaite bangziak a lemna, huai sung a ahih kei leh huai lak a lemna om lou ahia chih kha ngaihtuah zual le. Mihing in chu lemna kideih mah ahi, ahihhangin a lemna, den a kon gen mah bangin a lemna, te te i thawi in a lemna bawl i hi kha lou, i kha lou huan. Ka sa hi, thulai kei a hi le, Pathian mi tel, mi siangthou le deihtakte i hih man un, i hih mah bangin Khrist ah khat leh khat ki-it tuah ding leh lemna bawl ding a sap i hi, hon sim tak ding. Pathian mi tel, mi siangthou le deihtakte i hih mah bangin Khrist ah khat leh khat ki-it tuah ding leh lemna bawl ding a sap i hi, chi ahi thulai kei. I lungsim pah zomzom ding a. Lemna tuh Jesu Khrist a kipan ahi ka hon chi a, Laisiangthou pansan in en leng a Rom te bung 5 chang 1 ah. Lemna tuh Jesu Khrist a kipan ahi. Laisiangthou ka hon sim ding. Huaiziakin ginna ziak a siamtansak a om i Toupa Jesu Khrist pansan in Pathian toh kilem in i om uhi. Ka hon sim tak ding. Huaiziakin ginna ziak a siamtansak a om i chih tan ahi leh, khenkhat in khen leng a, a gen nop bel, nidang in a i chi ding a, ei, Juda te leh Greek te ana kikhen tuam hi ven, Pathian mi tel, mi tel lou chi om hi ven a. Hiai a Paul in a gen nop ahi leh, Juda leh Greek om hon lou ahi, ginna tungtawn a hon dam thei in hi, chi ana gen nop na hi ding a. I deihna mun ahi leh, section B na. I Toupa Jesu Khrist pansan in Pathian toh kilem chi a. Toupa Jesu Khrist pansan, Toupa Jesu Khrist pansan chi ahi a. Toupa Jesu Khrist pansan a kha Pathian toh kilem thei, nidang in a, i chi ding a, i theih mah bangin a, Eden huan ah, Adam a khial a, huai apat khialhna tutan i pai ua. Huai toh Pathian toh i kizopna kisia pen, bawl kik thei ahi nawn a ding a. Jesu Khrist palai a pang ahi, Jesu Khrist lemna bawltu, Jesu Khrist peacemaker a pang ahi, chi thei taktak leng. Bang ziak a lemna bawl ngai ta i chih leh kha, Jesu Khrist in lemna hon bawl masa hi, lemna masa bawltu Jesu Khrist in chin, huai lemna hon bawl tungtawn a, ei Jesu Khrist tate, ei Jesu Khrist nungzuite i chih leh kha, lemna i bawl ngai mah ahi chih i thei thak leng. Hichi'n gen leng a, Jesu Khrist neilou in lemna bawl thei hiam chih leh kha, thil haksa mahmah hi. Jesu Khrist tel lou a lemna bawl i chih kha, i kilem, tomchik chauh kilemna hi, kilem, lemna deih toh kibang maimai ding ahi, lemna bawl leh, i kibawl zou lou ding chih ni. Huaiziak a, hiai Laisiangthou na gen chu, na piang thak leh ahihkeileh, hotdam a na om khit tak leh, hotdam a na om theihna ding a Jesu Khrist pansan a, i Pathian toh kilem chihna. Huai hotdam a na om khit chiang a na hih ding chu, lemna bawl ahihkeileh Jesu Khrist en toh lemna i bawl ding ahi chih ahi. I Pathian toh kilem photphot leh, mihing toh kilem hak lou ding ahi. Hichi'n gen leng a, Pathian toh kizom i hotdam in om leng a, huai i sep khiak ding, i kha gah khe ding chu, i kha gah tel mah bang a lemna hon gah khe ding mah hi. A ban a, ni nai lou ding a. Itna pumpi ahihkeileh itna kinganna tuh lemna hi ka hon chia. The foundation of love is peace mah, Sappau lel ding leh. Itna pumpi ahihkeileh itna kinganna tuh lemna hi Laisiangthou i muan ding a, Johan bung 13 chang 34, 35. Johan bung 13. Ka hon sim ding, Johan bung 13 chang 35 leh, 34 leh 35. Thupiak thak kon pia hi, ki-it tuah un, ken nou ka hon it bangin nou leng ki-it tuah un. Na ki-it uleh, mi tengteng in ka nungzuite hi uh, na hi uh chih, hiai a thei ding uh ahi, chih, ki hon sim thak ding. Thupiak thak ka hon pia hi, ki-it tuah un, ken nou kon it bangin nou leng ki-it tuah un. Na ki-it tuah uleh, mi tengteng in ka nungzuite na hi uh chih hiai a thei ding uh a chi a. I thugen a pawt te sual leng a, Thukhun Lui a hiai leh, Mosi dan a, nangmah na ki-it bangin na inntengte it in chi hiam a leh, Thukhun Lui a. Hiai mun a hiai leh Jesu'n a, ken ka hon it bangin ki-it tuah un, ken ka hon it bangin nou leng ki-it un chi. Hiai covenant khat ki accept hilou a Jesu'n a. Mosi dan chu, nou na ki-it bangin na inntengte it un chi chi hiai leh kha. Ken nou ka hon it bangin, nou, it un, ki-it tuah un ana chi. Hiai mun a Jesu'n hon gen dan bangchi dan lou chih kha, kidong leh khat khat i theilou tel ding a. Ei tangte na, i Laisiangthou simna mun a, palai, cross a, ei tang a, peace hon bawl, ei tang a hon si, ei tang a lemna hon bawl, ei si, ei tang hon thuak, tawm kibin gen ding leh, ei tang a hon si ahi. Huai a itna hon lahna, huai a itna hon lahna pen hiai ahi a. Ken nou ka hon it mah bangin a, nou leng ki-it tuah ka chih mah bang a. Ken leng hon it ka hi, nou tang a hon si, thuak hon si ka hi, huaiziakin a, nou leng huai mah, gingtute lak a, i chi hiam, huai mah nei un, ana chi hi. Tena i thulu i chi hiam, i point nihna, i na gen mah bang. Itna foundation, itna kinganna tuh lemna hi chih mah bangin a. Itna te lou a chu lemna pen, peace i chih chih pen, bukim theilou ding ahi. Hichi'n a, a thumal sung sual leng a hiai, ki-it tuah un, a chih itna thu a gen pen kha. Johan i sim chiangin a, Johan khatna, nihna, thumna, khawng a leng ana gen, banah hiai Johan sung mahmah leh, itna kha chi tuamtuam ana gen, hiai Jesu'n a, a chang, Greek te'n a, itna chi li ni chin, a gen den chu masung kha gen ding a. Hiai itna a sa ta ni leh, agapeo, agapeo, chih ahi a, i theih mah bangin a, agape, chih chih gen. Ken sacrificial tak a ahihkeileh, faithful tak a, ka hon it mah bangin ahihkeileh, unconditional a, ka hon it mah bangin nou leng ki-it tuah un ana chi ahi a. Bang hiam, lamet kibik a om ziakin ki-it tuah un ana chi hetlou maw. I mun a, i ki-it tuah di ziak ahihleh, aman a hon it masak ziak, chih kha i mu thei a. Hichi'n gen leng a, quote khat in a, i quote leng a. Peace is the fruit of love and forgive is the actions of love, a chi a. That very good sentence. Peace is the fruit of love and forgive is the actions of love, a chi a. Peace, gah, peace fruit ahi leh, itna ahi maw. Huai peace i chih chih lemna pen i neih theihna leh kha, itna i neih masak ngai, itna te lou a lemna bawl kha, thil baihlam hilou hi. Heh kawm a lemna lou te lou kha kibuai te lou hi chi maw. A nuai a ka hon sim pen. Forgive is the action of love, a chih mah bang a. Ngaidam tawmtawm ngai hi. Hehna kha, sawtpi kipan theilou ding ahi, ahihkeileh, mi khelhna te, keileh, mi kibuaina te, ahihkeileh, mi tung, mi ei tung a siatna te kha, i na ngaidam tawmtawm kei leh kha, heh itna pen kha, neih hak mahmah hi. Mi khat bang i tek tuntun in ahihkeileh, i lawmnu i lawmpa hiam, i tek in a, ahih khelh khat phawk tuntun leng kha, lungsim taktak a i thak lou ding hi chi a, huaiziak a, ngaidamna toh kithuah ngai hi, itna i gen chiang in a. Hei pen hei tan in i nusia ding a, a ban ah lemna zia leh toh ka hon chiang. Lemna i neih chiah ahihkeileh lemna i neih theihna ding a, lemna kipai theihna ding a, bang a poimoh chih kha i sau lou in sut lai leng ka chi a, Kolosa bung 3 chang 12 leh 15. Kolosa bung 3 chang 12 leh 15. Ka hon sim ding, Kolosa bung 3, 12 apat 15 tan. Huaiziakin Pathian mi tel, mi siangthou leh deihtakte bang in, lainatna lungtang, migitna, kingaihniamna, thunuailutna, thuakzohna in kivan un. Kuapeuh in kuatu a leng thubuai nei hi le uchin, kithuakzou chiat in kingaidam tuah unla. Toupan a hon ngaidam tak bangin kingaidam tuah chiat un. Huan hiai tengteng tungah itna silh tuah un. Huai in thil bangkim kituak takin a gak khawm hi. Huan Khrist khamuanna in na lungtang uah vaihawm hen. Huai ding a bupi khat a sap na hi uhi. Kipahna dan leh, kipahna dan leh thei un, chi a. Hiai mun ah 12-na kha i word study ding a zual in a. Kolosa bung 12, bung 3 chang 12 a gen chu, hiai mun ah Pathian mi tel, mi siangthou, deihtakte, chi thum ana gen a, identity thum. Na identity uh, na piangthak chiang ua ahihkeileh, hotdamna na sang chiang ua, hiai tengteng thum chiang sawm na dan in la leng a. Hiai mun ah a gen kha, Pathian mi tel, a zoh mi siangthou, deihtakte, huai kha. Huai mai ka hon chi lai ding a. Ei Laisiangthou ah kha, a last-na, 12-na, a last-na, kei Laisiangthou toh pen ka hon chi zou ding a. 12-na, kivan un chi a last a gelh pan hi ua. Kei deihdan in a, i chi ding a. Sappau in a hon sim leng a. Put on then, God's chosen one, a chi a. Put on then chi masa maw. Silh un chi masa in chi. Huai kha ka hon zang zou lai ding a. Khrist i batna ding a, kei leh Khrist i sutna ding a kha, silh di hon gen hi ua. I kibatna ding, i buaina ding, i chi hiam, bang hiam kha silh di hon gen. Huai hon gen ma, noute huaite na hi uh hon chih tengteng ahihleh. Silh un a chih khit a. Tel tuam ahihkeileh, Pathian mi tel ana chi khatna, Pathian mi tel, chosen one ana chi chin. A ban ah, mi siangthou ana chi chin. A ban ah, deihtakte ana chi. Hiai mi siangthou leh deihtakte a thuk zaw deuh gen leng a. Mi siangthou a chih chiang a, hiai mun ah Greek pau a na sa ta hi leh. Hagios ahi a, holy ahihkeileh set apart, tuamkhen i chihna ahi a. Hiai mun ah Greek pau ka hon chihna sese hi leh, ka deihna hi leh. Hiai ah, hagios a sa chiang kha, siangthou ding a, pel si a tuam, tuamkhen, kituam koih un, i piangthak dan ahi ua, Pathian a ding in a, kikiam siangthou un, chihna kam a na kisang tangte hi a. Ka sappau a set apart ka chih mahmah, huai in gen kha ka sa thou a. Mi siangthou, kikoih tuamte aw, ahihkeileh, Khrist a ding a kisiangthou sak, ahihkeileh, kihih siangthoute aw, chihna hi a. A verse a kiang, hon tel in chin deihtakte ana chi a, sappau chu, chosen, eklektoi, Greek pau a chih mah bang a, English a tei ding hileh, elected, elect tial maw, a hon tialte ban ah, mi siangthou hon chi lai. Huai a, identity ban a khat hon gen nawn ahihleh, deihtakte a chi a, ei pau a, sappau a kha, thuk zaw chi hiam a dik zaw deuh a, beloved a chi a. Having been loved, ahihkeileh, hiai kha perfect passive ahi a. A itte, ei pau in a, i chinte leng a dik zaw deuh ka chi a, sannem chi leng a, beloved, ei chi a, beloved ei chi a, sannem chi leh dik maithei maw. Pathian a ding a sannemte, ahihkeileh, Pathian in hon tial in chin, Sawltak Paul in hon genna, mi siangthou, hon tial tuam ban ah, a hon itte, ei teng hi un chi a thil na hon pe lai peuh a. Huaite silh thou un a hon chihte en suk leng khat khat a. Khatna ding a, lainatna lungtang a chi a. Lainatna lungtang. Sappau leh dik leh chu, tender mercy leh chi thei, deep compassion leh chi thei. Hiai kha ka hon sut ut sese ka chi ding a. Philippi bung 2 chang 1 a toh, a thumal kizat kibang sim ahih ziak in a, Greek pau ka hon sut ding a. Splanchna oiktirmou a chi a. Huai in a gen nop chu literal takin gen ni leng, bowel chi ahi a, bowel of inner, ahihkeileh, intestine chihna ahi a. Bangziak a literal taka intestine ahihkeileh, heart, i sung lam thu ana gen a deuh, i hiai lainatna thu a chi leng i chin kia leng a i theisiam ding a. Hiai mun a, bowel a hon zatna hileh, i ngoi i chi hiam a, i intestine a hon zatna hileh, tulai pau in gen leng, i butterfly i chi dan deuh a. Lainatna, huai mi khat hehpihhuai na va muh chiang in a, i va hehpih thei, hehpihna kammal kia hilou, i na sung a pat hunphu khat om ding ahi, a chi nopna hi, i literal taka bowel a hon zatna hileh. I na sung a pat i banghiam hon thathou sak ahihkeileh, hehpihna, lainatna hon nei sak i, huai mercy chih leh hon paisak thu khat om ding ahi, hon sawl khat om ding ahi ana chihna hi. I thuk deuh in gen lai leng hi. I, den a butterfly ka hon chih mah bang, i sung a banghiam khat, i na nuam lou chi hiam, i hunphu nervous chiang a leh, i sung a om, hunphu tuttut khat om i veng huai dan deuh a, mi hehpihhuai khat i muh chiang a kha, i hunphu tuttut i chi hiam, huai, i hehpihna va lak khet lou ding a kha, hunphu tuttut huai i va lakkhiak dan teitei chi ding hiam a, huai i lakkhiak lou theih lou ding a, i hon sawl khat, thil khat, i lainatna kichi, huai genna hi. A bangte chu i chin thuktak gen kei ding a, migitna ahi a, sappau a kindness theih mah bang in a, i kingaihniamna, humility, thunuailutna, gentleness, a chang chiang in a meekness, kizang maw. Thuakzohna, patience, ei teng a en thak leng a, hiai teng i lemna i bawl theihna ding a kha hiai teng a poimoh ahi a. Lainatna lungtang nei lou in a lemna bawl kha, i thil hithei hilou hi bang a, kindness, i mi va hehpih ahihkeileh, migit tak a, i nuntakna, i chi hiam hinkhua i zat kei leh bang a, i kingaihniam tak a hinkhua i zat kei leh kha, i lemna bawl haksa maithei hi, a ziak chu kingaihniam kha lou ding in a, mi khat toh kibuai, i chi ni, mi khat toh kibuai in a, ei kingaihniam kha lou, nang dik lou ei ve leh chi lemna bawl sawm om leng kha, kibuai deuh deuh ding, huaiziak a lemna kha i silh ngai, huai bang a, i thunuailutna, maw. I ei pau a chu a gen nop kibang dekdek a bang a, kingaihniamna, thunuailutna, i leh leh chu, i thutuam, i vek ahi. Thunuailutna, thunuailut chi hiam i gentle tak a ahihkeileh, i nunnem tak a, i dawh zou tak a kha, i huai thu, i ahihkeileh huai mi, i kiang a lemna bawl ding ahihkeileh, mi khat leh khat kilem loute kiang a lemna i bawl ngai hi, a ngana i. Patient chih mah bang a, thuak zou tak a, i bawl khat, khatvei thuak zou ding dan a ngaihtuah in a, i en lemna thu i gen chiang a lemna om di sa pai in a, ahihkeileh, i Facebook khong, i Instagram khong, i status khong a, lemna thu i post chiang a lemna om pah ding hilou hi, chih thakthak leng kei tel in a. I en lemna thu, i post ziak a lemna om di leh chu omna sawt ta di maw. Sawt pek a khat thu leh la, kigelh tel in chi lemna thu. Hichi'n i a polam in a pawt zual leng a thil nih kikhek theilou hi ve aw. Mihing leh khohun kikhek theilou. I mihing kha en i hih thei sa, i va khek sawm leh kha, hi het lou i chih haksa pen mahmah. Mi khong khong piangthak sak sawm, ei hih ding kisa kha, banah khohun khong ei khek theih kisa. Thumna a vuah zu sak theih khong kisa. Ana hi het lou, huai kia i khek theilou mah bang a. Thumna toh i pang ngai maw, lemna bawl ding i hih leh thuak zou tak a, na kin ken ding, a gah khong lamen pah lou ding in awl chikchik a i bawl ngai hi. Banah den a i gen khak kha forgiveness i chih pen, huai pen toh i silh thuak ngai chang sawm leh thumna kipan a ka lak ahi. Huai silh thuak kawm a i lemna bawl ding a pan i lak ngai hi. Banah i den a i gen, itna leh silh thuak ngai hi. I a banah lut nawn ding a. I khat, i huai lut mai na. Mi i ngaihdam tawmtawm kei leh, forgiveness pen a. Mi i ngaihdam tawmtawm kei leh, mi i thak lua hi, ahihkeileh lemna bawl thak lua hi. I mi ngaihdam zou lou ahihkeileh, mi tungah i nunnem zou kei leh, i ngaihdam nai pai kei leh kha, innkuan sung leng kilem hak lou mahmah, i chih i gen tel thak ahi. A nihna ding in a, lemna bawlna i lohta a ka hon chiang. Matthai bung 5 chang 9, Beatitude mun ah en leng a, chiang pen in ka gingta. Lemna bawlna i lohta chi ahi a, i Laisiangthou theih mahmah khat. Lemna bawlte a hampha uh Pathian tate chi ahi ngal a. Hiai lak leng ka hon nei dan dan in a chi ding a. I theihsak man chih dan chu hilou e ka. Ei pau kha a hampha uh chi suk mai, Beatitude ah, Sap pau ah chu blessed i chi maw, blessed are i chi chin, ning chi kha thu kikhe deuh deuh ka chih ziak in a. Blessed are the one who make peace, peacemaker hiam i chi ding, ka thei chet nawn kei a, Pathian tate chi ding ahi ngal a. Lemna bawlte vualzawl a om ding ahi, chi leng a kihiam khial na ding ka gingta kei a. Ei mun ah word study nei nawn zual leng a. Bless, hiai hampha i chihna mun ah ei pau ah, Greek pau ah kha makarioi chi ahi a. Huai chu deeply favored by God, flourish leng chi ding. Bless, blessed i chih pen in lian kha pen ka thei. Huai ahi a, vualzawl a om ding ahi, huai lemna bawl, lemna bawl pa. A bul tung lam ah i kidot, bangziak a lemna bawl ding i ta i chih pen kha. Pathian ta, Romte bung 5 chang khatna i gen mah bang, Pathian in a, Jesu Khrist in a, Pathian toh ei kikal a lemna hon khum ta, lemna hon bawl ta i chiang a. Lemna i bawl ding ahi, chih hi lamdang thak leng a. Pathian tate i hih ziak a lemna i bawl ding ahi. Tuni'n a lemna pen kha i kha a gah khiak ding ahi, chih thak thak leng. Hiai, sun zek lai leng a. Lemna bawltu pen a bul tung ka gen kha kei a. Lemna i chih chiang in a, i zang mahmah Hebrew pau chu shalom i lel maw. Greek pau in a hih chu eirene, eirene chi ahi a, lemna chih pen. Hebrew pau ah leh chu i kichiam tawk in ka thei a. Shalom i chih chu complete, wholeness chi'n, compassion chi'n gen kha mahmah ahi a. Mi khat leh khat kilem lou, huai kikal a bang a tasam khat om, a kim lou khat om, huai i va kimsak leh lemna bawl kihi chi'n gen leng leng theisiam huai ding ka gingta. Literal tak in gen ding i leh a, peace a hih chiang kha, banghiam khat kisia chi ni, bel leh kisia, huai pen restore thak, huai pen bawl kik thak in gen leng a, shalom in kha gen kha pen literal tak a. Banghiam kisia pen i va restore pen kha peace, a piece pen sukim, i sukim chiang kha peace, shalom ahi, a poimoh deuh deuh chiang kha gen dan. Huai va ki restore bangchi ding a, perfect taka a thil kisia leh kisia kikham pen. I va pul tua chiang kha peace ahi chih literal taka del thei ding ahi. Kikalh suna bang a lemna toh hilele, lemna i bawl i chih chu a kimlou khat om in chin, mi khat leh khat kikal a banghiam khat om in chin, kilemlou, kiunaulou, ahihkeileh kituaklou om in chin. Huai a kituaklou te laka banghiam khat lak hiai in a, i va kituahsak chiang, fully, wholeness om in chin. Huai kha peace mai, whole taka pian ding in a, lemna i chih. Christian ka hi ahihkeileh, piangthak ta ka hi i chih leh kei tel in a, i kha i gah chiang chu lemna i gah ding ahi. Innkuan sunga i innkuanpihte, i u i nau, i nu i pa toh kha i kigal chih hiam, kilemlou taka omlou, om theilou te, lemlou taka i hinkhua zanglou ahihkeileh mi gal nei thei mawk te hilou hi chih taktak leng. Lemna chu lam chi nih in a gen thei ding a ka hon chi lailai ding a. Khalam in a gen thei ding a, khalam in a gen chiang in a, Jesu Khrist nei tate, piangthak tate tengteng kha i kilem ding ahi chih gen leng. Singkung sang in a taksa i tih kak leng a, taksa en leng a, khenkhatte, denomination in ka hon khen ding a, saptuam tuamtuam in, khenkhatte a khut zung, khenkhatte a khe bek, khenkhatte a gil khong hi ding, Jesu Khrist a lut ta leng a. A khut bek pen in na a sak chiang in a, a khut bek pen a ki-at khak chiang in a, a khe bek te'n ahihkeileh a gil te'n a, na in a sak pi ngai hi, saptuam dangte'n a na sak chiang in a, ahihkeileh saptuam dangte a kilemlou chiang in a, a sung lemna bawltu a i pang ding ban a. Den a ka hon gen lainatna ka hon chih, i sung a kipan ka hon chih pen bawl, i pi e ta pu bel ka hon chih pen kha. I sung a pan mi khat kilemlou, i Christian unaupite kina kilemlou, kituaklou, khat leh khat kilemlou i muh chiang kha, lainatna nei a, bawllemna lungtang i nei ding ahi. Huaiziak a kilemlou, lemlouhna, kibuaina thu bawl ding a. Kha bangchi ding a. Lemlouhna opposite, lemna opposite kha kisianna, kisianna bawl ding a kha eite i kipianglou ahihkeileh eite i om ding hilou hi chih te taktak leng. Khat leh khat kilemloute lemna bawltu ding hi a. Lemna kha te a te thohlou ding a, tuni a baihawmte'n a lemna bawltu in pang leh chih kha i kichialna ahi ding a. Hiai mun a i Laisiangthou sim a i chih kik nawn leng Pathian tate chih ding ahi ngal a chih mahmah a. Lemna i bawl leh chu Pathian tate i hi ding i hi. Pathian tate hi ta i hi chiang in chih ding a. Lemna kha i bawl ding ahi chih na leh lu ziau tai leng a grammar. Ban a Pathian tate hi leh lemna bawl ding hi. Pathian tate ahihkeileh ta khat ki hi tai chiah i Pa i sut ding. Jesu Khrist i sut ding i Pa ka hon chi a. Jesu Khrist tapa i sut ding ahi. Huai tapa pen in lemna bawl leh chia, en leng lemna i deih ding ahi chih kha ka hon gen thakthak a. I thu khinna ka hon lut pah ding a. Min tuni'n a khat khit khat i chi ding a. Lemna i bawl zoh kei leh leng i chi ding a, lemna bawltu a i pang zoh kei leh leng, lemna i nei ni i chi a. Mi khat leh khat tungah i kisia kei ni. Mi kal susia pang kei ni maw. Mi kal khian dau tuin pang kei ni, nam kal susia tuin pang kei ni, lemna pen i va bawl zoh kei leh leng, lemna tangkou pen i chi hiam, khat leh khat kilemsak tuin va pang kei leh leng. Mi toh kisia kei ni maw, khat khit khat kikal a kisiatna nei kei ni, i nu i pa kikal a, ahihkeileh i unau kal a, i khotang kal a, i lawmta kal a, a kisusiatu, a susiatu in pang kei ni, ahihkeileh mi toh kilemlou in om kei ni, i chih thei taktak leng. Midangte adingin a Jesu mel ka pu hia chih en taktak leng a, Johan bung 13 chang 34 a i gen mah bangin a, itna ka pai hia chih en taktak leng, itna pai leng, ki-it tuah leng ei, ei gingtute ki-it tuah leh ai ding a, Jesu Khrist bang ahihkeileh Jesu Khrist nungzuite i hihdan a hon kilang ding a chih mah bangin a, ki-it tuah chiat leng, khat hoihlouhna khat in khuh leng a, peace pen kha, let dan dan let ding, i leng united ahi, unity ahi, peace ahi leh. Holy unity ahi. Huaiziakin a, kipumkhatna i it leh chu, lemna kha i bawl ding ahi, lemna bawltu tuailai i hi ding ahi. Banah, i gen a te record zual leng ka hon chi ding a. A khatna i gen lemna tuh Jesu Khrist a kipan ahi chih mah bang a, Jesu Khrist in lemna a hon bawl ahih mah bangin a, en leng lemna i bawl ding ahi, mi kisia, saptuam sungah, kisia khat khit khat i muh leh en lemna i bawl ding ahi, i chih leh leng a. Nou leh kei i chi ding a, i kilemlouhna hiam, kisiatna bang hiam nei leng a, tuni a nou ading leh ka thugen kingaihhak mahmah ding, ning kitelhuai mahmah ding, kei ading leh kisuanglahhuai mahmah ding. Huaiziak a lemna, i kikal a lemna a om ziak a, tuni a kituak tak a om thei, kituak nuamsa thei, i chi ding a. I Khrist batna chi khat ahi. Nihna, i gen, itna phung, itna foundation chu lemna ahi chih mah bang a, lemna, itna i neih theihna dingin a, lemna poimoh ahi. Itna pen kha chin ka gen kha sek a. Itna kha verb ahi ka chih mah bangin a, itna pen kha thil hih ahi, thil om maimai, a thu kia hilou ahi, a action ahi chih mah bangin a. Itna, tuni a nou leh kou te na hon it ziak a na hon piak mah bang a, lemna i bawl theihna ding, ahihkeileh itna i neih theihna ding, itna a khan semsemna ding a lemna kha, kituahna lemna i bawl poimoh ahi. Thumna dingin a, lemna zia leh tong ka hon chih mah bang a, lemna omzia chu, lemna i gen te lainatna, lainatna lungtang, migitna, kingaihniamna, thunuailutna, thuakzawhna, huaite i silh kei leh kha, lemna kha kibawl zou mawk lou ding ahi. Lemna pen kinei theilou ding, ei mahmah leng om lou ding ahi. Banah, lemna i bawl kawmkawm a, ngaihdamna toh i thuak ding, i ngaihdam tawmtawm ding, a zon ding nai sim thuak ding ahi. Lemna bawlna lawhtak ka hon chih mah bangin a, tuailai te nai nai siang tou sim a. I lawhtak lemna i bawl leh pen Pathian tate kihi ding ahi. Pathian tate i hih leh lemna i bawl ding ahi. Huai teng khawng ahi ding a, tuni tak leh kikup te. I chihna i ngaihtuahna pen leng a, lemna i bawl sawm kei leh leng, i gen mah bangin a, lemna i tut zoh kei leh leng, buaina tun kei ni maw, conflict tun kei ni, i chih i gen taktak a, i thutun a lian mahmah gen kha, i kha tam, Bible chang khat khawng gen khawm i leh chu, tawm a tawm a, kim a kim a zoh thei ding ahi a. Ken leng ka na sut zou vek kei a, ka sut zou i chi hiam a, hei teng ahi ding a. I gen khelh hiam a om leh, i Pathian in a hon ngaidam ding a. I gen dik sun a om te, i tanchiat a vualzawl leh chih ka thumna hi, lemna bawltu tuailai zong chiat dingin a Pathian in a hon vualzawl leh ka chi ahi. Tan ko hon zawl leh ka kipak.